Iŋgaŋi Jisasi iqu Jerusälemäŋqä wätäŋgaŋi, qua Sämaliyatä, qua Galili säŋä awä iqi qaŋä ämwiŋqe. Iqu aŋä himqä hŋque ti ätimäuqaŋga, ämaqä wänyimäŋqä täŋä 10pela hŋqua, Jisasi iqutä äminanä tpu äpmamiŋuwi. Kiŋä näŋi ätqäupiyi, iquenyqä tääqä yäŋänäqŋqä, Naqä Jisasi iquki, si nenyqä huäqä kunänä, ätukuwi. I tquaŋguwäŋga, iqu iquau hiŋuä äqunäqe, iqu iŋi tquaŋgqe, qu qätä äwipiyi, qaŋä wätqätaŋguwäŋga, iquauqä huiwi äŋguä qe imäŋgqe. I ipiyi taŋi, ämaqä iquautaŋä hŋqu, iqueqä huiwi iu hiŋuä äqunäqe, tääqä yäŋänäqŋqä ätätä, Goti Hanjuwä iqueqä yoqä haqeqä mamäutä aŋgi äpkqe. Iqu Jisasi ique äwimeqe, hipeŋui iqueqä yukä täŋä qua maŋi etä, ique äŋguiqä ätukqe. Ämaqä iqu Sämaliyataŋä ique. I iqaŋga, iqu tii ätukqe. Ämaqä 10 iqua äŋguä ae imäŋguwi, huiyi iqua äŋgikä? Iqua aŋgi äpäpu, Goti Hanjuwä iqueqä yoqä haqeqä mamäupŋqe imäntana? Ämaqä yäpaqäŋgisaŋä tqunä imäkqäqewä, ätukqe. I ätäqetaŋi, iqu ämaqä iqueŋi, Si pämä tqäutnä qaŋä uyä. Tqä quuvqä heqiyqe aŋgumä äŋguä ikimäkqiyä, ätukqe.